hatru. Uka nguutembeao, hanvu. Aho, lazima ngadjoka undo mwiswaho mwaha. Wandru wandza wasakari haku, haku, haku. Wazidjuao. Yaho, ndizo, ze sakara ngazidjoka, sha ketsu lazimu zike mdjumwa, mengo mitsanu, ho tsanganyiha mahala. Heli kao, ketsu lazimu wandru wavamie ze plage. Ketsu lazimu wandru wavamie ze plage. Ze plage izo, ngadjoko mihononi mwa wandru walingozio wandru wasende, harumwa ze ntsihu izo, hauka ngarona wo wade heli. Ngareshiyo, karnao udjua rifanya hama kartsuona, ngareshiyo zidjirio, ngarona wo wade heli ulio. Apvo nge ze plage. Karidjamba rizibaya, zidjibaya, ko wade. Zidjibaya. Harumwa ze loteli ne ze restaurant, izo pia nge lazimu, warenge ze hadhari zahao, wandru watsendo mengo mitsanu, haukaya kartsuhandza redjuha le premier, rifikiri uka bana redjuha, redjuhundru rilala sontsi. Madehi mdjuao, usiku wa leo, mtsanu, tarehi 29 ya Desemba, mwaha 2021. Baraza la mawaziri litsanganyiha, sima uongozi wahe raisi wahe daula, Imam Azali Assoumani, masuala mendji yaka ho baoni. Za ndani hama, leli sontsi pia rizidjuao, Ndzuwani na Mwali wadjipanga, wadje wandise mashuhuli ya mwezi mbili ya janvier idjao. Haustehi ye décret, ye hukuma daula yatrilwa mhono ne raisi wahe daula. Uka ngaresheleza uno nondo, ukaya, ye hukuma daula yahahe, yamba rangu mwezi mbili, ya janvier, mashuhuli yabulwa, sha ngamdjuao wadja ukaya, apvo ngapvo na baadhwi za arrêté lazimu zidunge, zeleze namna mashuhuli yayo yadjofanyishiha, rangu mwezi mbili. Sha hususwani tsena ngareshelea sontsi pia, ya ukaya mengoni mwa ze shartwi muhimu zatrilwa harumwa ye décret iyo, ndo ukaya ze mbio zahe sirikali, pvamwedja no ho Komori wontsi pia, ndo ukaya pvane mwezi 31, uwaswili ye mwezi mbili iyo ya Desemba, mwezi 31 ya Desemba, ne mwezi mbili ya janvier, sha hususwani nde mwezi 31 ya Desemba, harumwa wandru 100, 60 ke waisa wafanya ye vaccin, waisa wafanya ye matsantso. Hukuma daula ikambe nufu kabisa kabisa mumva wo. Wataka tamba taradu. Wakinisha ukaya harumwa wandru 100, 60 wafanya vaccin, ukaya waisa iyo, ngwakifiao. Le twaifa kamili, ha? Baisho ikao kwanozi ya ze matsantso, ngwadjoendelea, sha ngwakifiao. Ani yapvo ndapvo, wandru wahundrao nvuu ya ugabili, harumwa hawa ya unono, ye mashuhuli. Ona nda mana mboka, ye heli rionao hama, ze ndrongoo heli zilio leo, pvanda katsi pvanu, rangaliao, kangarangaliao, sababu ze statistiques zitolwao, hama wandzo wadofanye mashuhuli Ndzuwani na Mwali bani. Heli ze statistiques heli zilawao, hama Ndzuwani na Mwali bani. Ko Mwali wesa wapviri, 70 na mba hindru harumwa 100. Ndzuwani, wesa wapviri, mbese 60 na mba hindru harumwa 100. Hunu Ngazidja tsitsi wandru 10 harumwa 100. Hunu Ngazidja, sisi wahe miharuma minene hunu. Hama bala tsuka utafidjo la bure sha hama ye hada inu. Ye hada inu, raha kaitsu, kaidjarindjia. Zila tsuka hamba, sha zila tsi ndrongoo ikao sa zirindjia hamwe zitswa zahatru. Takwadja timu 10, harumwa 100. Wandru, badi ka ngaridanganyihao. She, ze statistiques rinikiwao, ze sababu rizionao. Ngazonesao uka, hunu Ngazidja. Wandru kwatsu tsantsa. Na yapvo tsena wakati wo. Na tswambo usiku wa leo, pvantsi. Risomo sontsi pia riwono ngaridjuao, ridjua. Ukaya harumwa wandru 1400 mbese na mba hindru. Ikao ngwaona le bungu. 1400 na mba hindru mbese pvala. Ikao ngwaona le bungu. 1000 nda hunu Ngazidja bahi. 1000 nda hunu Ngazidja bahi. Iyo ndo 1000 walo na le bungu hunu Ngazidja bahi. Ngari imagine wakakaye na mndru ya pvani kandru 10 wo ndo wanga pvitse. Ha? Ikaye na mdzima pvatsu ni kandru 10 wo ndo wanga. Yapvo nge yonesao tsena, hamara hasa tsena. Wo muhimu ukaya hunu Ngazidja. Ha? Wandru washantshe. Warenge ze ndrongoo zinu hamsinani. Wazistehi, wazifanye. Hauka hunu Ngazidja ndo wako handza hada haku, ili raona rangu pvala tadjero ndeleo. Shambe sa pvaha ngwapvo hwao ni Ndzuwani na Mwali na Maore. Ili mndru haona, okay, ko pia wanu ngwashantshao ndo. Harumwa ze masiwa zo ziraru na zivumbua pvanu. Hunu ndiho wade utembeyao haku, haku. Apvaha, rizamba pvanu. Apvo, ngasina pvanu ne mwezi 31 ya wo mwaha unu wa 2021, ridje ridjuwe. Ye pvanu, ye mashuhuli ngabulwao dje harumwa she isiwa sha Ngazidja, na rivungue ritsire. Yoka iko ndo pvala problème kuu, ye ngabulwao dje? Mwezi 2. Hauka, rambilana ndondondo ya ukaya ngandza uri waswili wandru 60 harumwa djana, apvo ndawe sayo ndapvo rahifadhwi wandru wontsi pia. Ehe, nge karidja djihundra mwe isiwa idzima. Wandru hata kwadja timu 15 harumwa djana, apvo mashuhuli ngayidjo ko muhali. Apvo lazima bese ngwadjo ko lazimisha wandru wende hule, raha ni heli ze ndrongoo zilio leo, bese nde rangaliye. Mdji fulani, labda, mtsongo hamba, mi ntsudjua. Ha, labda mdji fulani, wandru washantsha ndro, labda yondo hubuliwa, labda, mi ntsuamba mtsongo koliza dja. Sasa mbaka ngapvadjo lawa, ha? Labda wandru wadjo bulwa fanya mashuhuli. Ehe. Ah, ko ngandzo lidjihifadhwi, na iyo dhwamana, na dhwamana lazima mndru ayirenge, atumiso hayo, ukadjuwira kambidi. Raisi sa kubali ukaya mashuhuli ya bulwa na kuletwe, sha lazima rifanye utafiti. E namna ye mashantsho yaendeleao harumwa haina mdji. Ndzuwani na Mwali, alhamdulillah, sha ripviri. Hunu Ngazidja, lazima. Ngapvo midji kawo sawa washantsha ndro. Sha heli zisabu zilawao, heli izo rizionao, ngazionesao ukaya hunu Ngazidja hunu kwatsu shantsha. Apvo ngasina pvanu ne mwezi 31 ya Desemba. Rionese uka kweli, ngarandzao ye mashuhuli yakaye haina mahala ye Mkomori yadjihundrao harumwa masiwa mane yapanga mkotso kikomori unu. Apvo nge, pvanu djioni, pvanu hao pvanu masihu, ngapvadjo lawa arrêté, ngapvadjo lawa hatua ya wonesa ze namna ye mashuhuli yadjo kaudjiri osoni iho, ha udunga ye hukuma daula ye raisi wa daula. Sha pvala wadja uholi ho ndizo zipvendao. Apvo, he namna le bungu litembeao harumwa ye ntsi yahatru, uka ngalitembeao hamvu. Apvo lazima ngadjoka uno mwiso waho mwaha. Wandru wandza wasakari haku, haku, haku. Ngazidjuwao. Yapvo ndizo ze sakara ngazidjoka sha ketsu lazimu zike mdjumwa 50, hutsanganyiha mahala. Heli kao ketsu lazimu wandru wavamie ze plage. Ketsu lazimu wandru wavamie ze plage. Ha, ze plage izo ngadjoko mihononi mwa wandru wali ngozi yo wandru wasende, hama ze ntsihu izo, hauka ngaronao wade heli. Ha, ngareshio, kana udjua rifanya hama kartsuona, ngareshio zidjirio, ngaronao wade heli ulio. Apvo nge ze plage, karidjamba rizibaya, zidjibaye, ko wade zidjibaye. Harumwa ze loteli ne ze restaurant, izo pia nge lazimu warenge ze hadhari zahao, wandru watsende mdjumwa 50, haukaya kartsu handza redjuha le premier, rifikiri uka pvala redjuha redjihundru rilala sontsi. Apvo, entsi, ndo raitsunge ya baya. Apvo ritsunge ya entsi, baya. Apvo nge, e vaccin hunu Ngazidja, e mashantsho hunu Ngazidja, zinu ngukatsuwenda namna lazimu, ngizo kule, na apvo sontsi pia ngarihabilio, ngarandzao ziada zibulu. Djuhandza, risaka rifurahie wo mwiso waho mwaha wa kizungu, shirika uyo ni kawaida harumwa entsi yahatru, sha wadjau, nge lazimu ritsidwaze ukaya ngungani tembe yao kabisa kabisa, yaho lazima rirenge ze hadhari, zinu nguza la plage izo, na rizirantsi ze 2022, hauka ngarilo fanya djitihadi sontsi pia, ha? Sha e 2021, kwatsi nguza la plage, ze restaurant za harumwa ze hôtel, ne ze restaurant za binafsi, warenge ze hadhari zahao, watsende kudjumwa wandru 50. Wadja wanu mwa le baraza la leo, baliana ye namna ye Komori idjo ka urenga fungu, wo djumwa yahe mabi yatilwa ne équipe nationale, sha kubaliana ye namna ye Komori idjo ka urenga fungu harumwa ye mashindano yadjo ka iko Cameroun, rangu no mwezi wa janvier udjao, na uomba Mungu ike na mrengo fungu wahatru hamara handa harumwa e Coupe d'Afrique inu, ngodjo belia izo ikao Wakomori pia walindao. Na zinu tsena toujours, tsahana iswamaha. Mana, o msafara unu tsena, ngamdjuao uka hata harumwa entsi, mashindano yanadjo ka ukaya, wahi wadjiuzisa masuala, eri yafanya, uri tsifanya. Ko wade unu wo namna wo circuleo. Apvo nge, bila shaka, djo kiri uka nga Wakomori wendji wadjuhutadjia wake iho, sha wadjau, nge lazimu wadjifikirie heli namna ze ndrongoo zilio leo harumwa yentsi iyo, ne heli zilio harumwa yentsi yahatru, ha? Sha bila shaka, e sirikali wo, en tout cas, warenge haina mesure ili o Wakomori na pvanu walio hunu hatru hunu washinde wadunge ze match, namna zo kodjiri. Na wadjau, le baraza la mawaziri lili kwadzitso harumwa inu dialogue. Alhamdulillah, ze rapports za wao, ze ndrongoo ngaze daona urenga sura idjo ka ndjema, ya uruhusu wandru wadjo wabadiliana fikira, fikira ikao ngadjo fayi ye Komori ya leo na mau. Masuala yasaya ikao yadjia harumwa mkutano wa leo, yahusu kampanyi idjo lansewa o mwezi wa janvier unu wa lamiri, harumwa yentsi kamili, ha udjibu dhwamira ye raisi wahe daula ya irenga, rangu Marrakech, kudja Glasgow juzi unu, unu Uingereza, ya uhifadhi wa ulanga, ya ukaya ngarandzao pvanu na 2030, rihifadhi takriban nukta mengo mitsanu harumwa djana, harumwa mahala ikao waka misiru ya potea, na woke lazima uredjeze misiru iyo, apvo mdjuao ze faida za misiru harumwa yentsi, za dunga apvo zihusu shirika ikao ngarandzao lidje likentsi harumwa yentsi yahatru inu, ndo hula na uhuza pvondze ze mbweza. Shirika ikao ye sirikali wakubali ya ukaya lazima lidje, hauka ngadjo ka iyo biashara ndjema, na biashara ikao isi hwando, no wanashe wahatru, no wadzadze wahatru, walio harumwa ye midji yambwa, wadjuwa we namna hususwani ya ukaya, ndaone ze mbweza, ukaya umkayo wahayo tsulo tsuka waziparise, wazile, wazihuze sha wadjao ngwadjuwa ne namna ya uzilela, na weyo nga, na pvo tsena ngasi nizo zindji, izo mengoni, ndzima mengoni mwa ze ndzia za hwendjeza le pato harumwa yentsi yahatru na wadjau, mva wahe ulozi uwo, sirikali, gouvernement leo ikubali ukaya wandru wandise mahadisi ndawo na Union Européenne, no Umoja wa Europe, harumwa le suala lahusu ulozi, ukaya ngaridjo ka ngasina mahayo waza pvanu, waziya kwatsu lolo harumwa ye bahari yahao, si ha sababu fulani waka wazamba, apvaha rasi rawo ngasi tayari, ndo ndino ndakentsi rihadisi, namna ya wadjuwa waredjee, wadje wado pesha harumwa ye bahari yahatru, ha faida yahatru sontsi wayili, mana eza kaudjiri kabla, ngazaka handa ndro harumwa ze faida za Wakomori, ya wone masuala mbali na mbali, kuno na hadisi leo, bana dame. Shukran. Assalamu alaikum. Naam, alaikum salam. Mudini haya, Al-Watwan, mina. Masuala mararu nadjwandza niyauzise uhusiana na mwadi unu wa coronavirus. Hama de nyi ridjuwao, rangu juzi hondra djana ye personnel ya Samba waende na watame grève. Handani tsidjwandza nidjuwe, bari ndi nirilo na takriban maha mili ye personnel inu watsu percevoir salaire. Le suala la pvili, omwaha rakanua, fikiri hama ikantsu shila nayi, pvaka pvatolwa décret ya utowa prime ili zisahilishe, zi encourager personnel iyo. Tsidjwandza nidjuwe ma agents de santé wa bénéficier ze prime izo. Suala la mwiso, tsidjwandza nidjuwe en termes de budget, ye masse salariale mensuelle ya réservé wa ye personnel ya Samba. Ngamba mendji. Wale tsu ule ukawe journaliste, masuala hayo mema nge, djo kandje mange uka udji approche na wizara yahe unono uzisa kila maana tu. Masuala hayo, yo sontsi pia, lazima eka owandru warumishihao harumwa ye site ya Samba wamba watsuliwa, lazima omwando ni amini. Sha pvo ngapvo utundu wa lazima ufanyishihe na mahadisi ya lazima yafanyishihe na ngafanyishihao, utundu ngofanyishihao, na sawe hukumbu wate décret ya kautowa ze prime, no mimi ngamwambio, ukaya harumwa décret ya kautowa ze prime, mdjuwa mana mimi wakati wo mi na congélé ye covid, ngono mengoni mwa wandru watilwa harumwa liste yaka lazima wa bénéficier, na wa bénéficier, mengoni mwa wandru, wandru waka harumwa ze site izo. Za Samba, ne za Dunga, za Bambao Mtsanga. Donc, na Fomboni. Donc, yo wahundru. Maintenant, yo nde za mboka nga lazima zitundu. Hanga pvanu, harumwa ze lapitali, ngapvo personnel za catégorie mbili. Nga hata ndraru, ngapvo ma fonctionnaires, ngapvo ma contractuels, bese ntsudjuwa pvala na, bese pvala ngapvo na catégorie ndraru. Iyo mndru lo fonctionnaire, Samba kana ndo ambe kadja liwa, ko hena mwezi we hifa ngwaliwa. Ha? Ika ye fonctionnaire ngwaliwa. Yadunga apvo contrat. Ye contrat izo, izo wandru liwa, heze hazi mbali na mbali zitekeleze wawe apvo, funga wandru wadjao, ikao ngwalipvao, baadhwi za, za zitrendwa, zafungatsana no hao. Apvo nge, izo pia nde za lazima zitundwa, ani hususwan upande wa ma journalistes, mana mimi hata mi ntsoshanga ya mambo ka Samba, yapvo Samba kapvatsi hata fonctionnaire. Kani ze prime wakati zaka zatolwa, ze prime, haina wandru waka sur le terrain, wahundru, mimi mndru djo uzamba, wakati kaya, wakati uwo, amana suala ilo, za raru, mndru hama mwandzo udjuwe masse salariale yahe, Ya Samba. Samba. Afikiri kaya, yo lazima kapvatsi na laiho, yo nde ya pvili harumwa ye budget ya daula. Kari rilawa ema éducation. Kari lawa éducation, yapvo immédiatement yadunga apvo nde santé. Bon, apvo harumwa ze secteurs sociaux, zo nde ze deux ministères ikao zola mapesa mendji harumwa ndrongoo za mishahara. Okao ndo walo wendji. Donc, sha toujours, nge lazima ukiniwa en tête, uka wandru warumishihao harumwa ye secteur ya santé, wotsi ma fonctionnaires pia. Ngapvalo ma fonctionnaires, ngapvalo na contrat, ngapvo watsona hata izo, sha wahundra surwa ya ma stagiaires, wabaki, watsudjuwa wafanyedje. Apvo yo mkinisha uka harumwa wandru juzi watsanganyiha, wakafanya conférence de presse, wandru wawo wontsi pia ngwahundra wapvo, sha, yatsu lazima yadjihundre yapvo, nde fonctionnaire. Waziri, ngamina suala mdjulaki harumwa owade wahe coronavirus. Arikana pvandza pvanu ngaridjaka uha registre décès ya corona. Décembre pvanu wandru waliso parisa wadaka wa décès wa corona. Haina usiku, ngaridjimlisa wandru djana na mba hindru waparisa na le bungu la coronavirus. Le deux ngarandzo ribwe mashuhuli. Zeno izo kazi zaka udja zidanganye, kama hadja na mwezi ya manda unu, mashuhuli ya bulo, recevoir décès zidjiswa. Yapvo, mimi, izo ndjo hamba, ndizo watsohamba. Ngapvo wandru wafariki, nyumeni pvanu. Washashi kabisa sha wafariki. Halafu wandru wawo watundwa. Watundwa, djeli kao watundwa wo, mahala hundru ya djitso tsi dahunu, na mantsizi ndo ya djitso tsi dahunu. Wahundru ya uka kapvatsi yakaya, ya tsantsa. Nutsuhambia ukaya, wandru wa zaidi ya shihwi na mba hindru, wandru kao waona le bungu. Sho wendji, ne pas dire jimla yahao, badi wandru washashi kabisa kabisa. E jimla, hena wandru, bese sita, djambo, bese wandru kinisha uka ngwa harumwa ze site zinu za kaumura na ba asama. Na imwe ngwo watsantsa, donc, ngwaona le bungu, sha kalitsu sababisha walale. Walale. Mbese wabaki omala, si mbese wabaki omala haoni hawo, ha handza watsilitsambaze. Sha kwatsina uwade tsaula, hama wandru kawo wadja tsantsa, eka wasihwa, yo, hususwani harumwa maha fulani na fulani, lazima yapvo mndru ngu ndziani, ya hwenda hula, ndo hwenda sontsi. Donc, upande uwo nde namna iyo. Upande wahe mashuhuli. Rari zamani nono ngabulwao, baada sontsi pia, ridjofanya djitihadi, pvanu ne mwezi 31 ya desambru, ike harumwa wandru 100, wakomori 100, harumwa emasiwa yahatru, 60, watsantsa. Izo nde ziparihanihao Ndzuwani, izo nde ziparihanihao Mwali, izo idjo mkinisha uka ngazi parihanihao harumwa baadhwi ya midji, hau miraya ya Ngazidja, sha iyo tsi nde heli ziparihanihao Ngazidja. Apvo, wausale suala, dalila ni hura djiza uka, pvanu masihu, ngawadjo ulawa, arrêté, ionesao ze sharti za ufanya mashuhuli, hususwa mahala kawo kwadja djitekeleza, wenda watsantsa. Na suala la pvili, waziri, ukaya omfumo rala no hudja nga wakomori wadunga Ethiopia, na lile ya Marseille, zaidi ya wandru 80 wa testa positif ne corona. Kandza ridjona wandru wanu, ngwafanyao testa PCR avant ya uroha Komori. Ipvanu ila wa mainu, ngiyo ndapvi swafi, ola jukumu ha ye masuala linu, PCR yahatru ketsuona, hapvanga uproblème ha ye masuala linu. PCR yahatru ngeyonao. PCR yahatru ngeyona, ngeyona. Sha pvanu, izo ya lazimu, mimi tsi docteur. Sha ema pvina ishi, ema pvina onao. Lazimu ridjuwe. Inu, mtsudjuwa kaliyo. Sha inu yambwao Omicron. Inu virus yambwao Omicron. Harumwa ulimengu kamili, ngayendao harumwa vitesse yapvo, yaani ngayendao mbio. Ngayitsambaliao haku haraka. Mahala ontsi pia. Ehe. Utsantsa, ai hufanya e test yahaho, eza test PCR, izo ngasi sûr. Hali zifanywa ula INRAP, ula wizara liliyo apva. Ufanya test PCR, sha ngoroho yapvo. Irudi ngapvapvira utsubile rangu yo udja ho aéroport. Ihango djo aéroport. Wela wapvo tsena ngondo harumwa aéroport ikao, mtsudjuwa kaho ne mbapvi, ya aéroport ya Addis Abeba. Yo takriban, izo avion 30, ya avion 10, 20. Zo siha sanzi mabala wandru, ngwapvira nao, ngwatimize yo mashiwi na mashiwi. Ehe. Iyo kapvatsi mna laiho, ngapvo ze possibilité, izo ndjamba mkaya. Kapvatsi wandru watsuandza tricher, mana ulimengu kawo, kano tricher, nde kawo ndo aredje Mnyezi Mungu. Sontsi pia. Sha, iyo wao wandru washashi kabisa. Au kaya, non seulement, wao ngwafanyao hwiho, sha wadjao hunu aéroport, wa contrôler, eka kweli ze PCR izo, izo ni ze PCR zatolwa, ngomona wapva hata zitolwa ze code barre, nde ze PCR zatolwa hunu INRAP. Sha, ze chaîne za communication, izo ngizo zindji, nde kawo roha to sundo kopashia, fatsu ze weka wasuli Addis Abeba, kawo ngo koyapvo, hau sha shima ha, mezi, saa ntsanu au saa sita, kabla urenga avion, heza Farantsa. Barabara.